Mandum aneuk bajeueng deuk keuh nyang grup Salsabil lam pukoe ma keuh. Aneuk bajeueng ban saboh KK keuh aneuk bajeueng ié boh seurakah. Kiban na jeulaih lam grup Salsabil. Aneuk bajeueng keuh ban mandum lam grup Salsabil nyan. Jinoe jai that-that awak deuk dum, pakek nan-nan Abu Syik pukoe ma keuh dum. Pakon hana ka pakek nan-nan artis, nan-nan panglima laén, nan-nan pang nyoe, pang jih dum? Peue hana maju gasét? Ka pakek nan ma keuh ngon nan yah keuh sigoe-goe, supaya maju gasét. Nyang nyoe hana ka pakek nan Abu Syik, cit pukoe ma keuh, cit hana laku aju gasét. Kareuna kan nan-nan Abu Syik keuh laku. Hah? Urang kapeue jeuet geupeugah, hana Abu Syik, hana peue ka cuba-cuba. Hana laku meusikeuh. Nyang lam pap ma pakon hana ka karang lagu Salsabil saboh. Nyang bagian larang keuzaliman lam pap ma keuh bék kajak lawan lôn. Hah, bék kajak cipta lagu, kajak seubut nan lôn, pakon hana kalawan keuzaliman. Nyang ka bila ulama, ka peugah ubé na ulama, ka beh kuteuntang, nyang toh habéh na ulama lôn teuntang. Beuna ka sadar keu lam pap ma keuh beuh? Beuna ka sadar hai grup Salsabil haram jadah? Beuna ka sadar bacut? Bék teuga that ka kritik awak di luwa. Ka kritik awak i dalam ilée lam pap ma keuh nyang ka ipeuhanco generasi Aceh, nyang ka dipeuhanco akidah keislaman di nanggroe Aceh. Bék kajak kritik Abu Syik nyoe. Abu Syik nyoe gohlom peunah sidroe manusia dipeusesat, gohlom peunah dipeuduakan Allah, Tuhan nyang Esa. Bék kajak pap ma keuh kajak kritik lôn awak kah. Ka kritik nyang di dalam nanggroe dilée nyang ka beurlaku syariat Islam, keupeue kajak kritik lôn? Haram jadah awak kah. Bijéh-bijéh seunoe geuronyoe dum, ulama-ulama bijéh keuneubah seunoe geuronyoe dum, nyan ilée ka kritik. Nyang ulama-ulama asée kampanye dum, inong teulheueh lôn binéh pasi, dipeugét selfie ateueh dalam-dalam teumpat rumoh Allah, ikeue-ikeue teumpat ibadah. Nyan ilée lam pap ma keuh ka kritik, keupeue kajak kritik lôn? Ilôn gohlom peunah kupeusesat umat Islam. Gohlom peunah kupeusesat sidroe umat Islam. Pakon bangai lam rahim khieng ma keuh kon ilée bangai keuh? Hah? Na peugah lom bék peugét preman. Kawoe keunoe bék peugét preman i luwa. Peue cit peugét preman lam nanggroe? Na dikalon lé ma geuleha keuh hai binatang. Pakon ortodok keuh utak keuh? Peugét preman lagée Abu Syik i luwa nanggroe. Nyoe lam preman. Na keupasang ideologi keuh bacut? Hah? Na keupasang? Ka pakek bék nyang na carông bak ideologi sot pukoe ma keuh keumen seukete di sinan. Nyan nyang na carông. Ideologi-ideologi ortodok, ideologi kafé, ka peutamong inan ikée lam nanggroe kafé sinoe tinggai. Tapi gohlom peunah kuikot ajaran kafé, nauzubillahi min zalik, kon lagée awak kah tinggai lam nanggroe Islam. Syariat Islam teudong, tapi buet lagée buet kafé laknatillah keu dum i nanggroe Aceh. Ka peuhanco generasi Aceh, ka peuhanco keislaman di nanggroe Aceh. Ka peugah treuk buet Abu Syik sinoe. Keupeue kajak kritik lôn kon ka lheueh kupeugah lôn bék kajak kritik? Lôn awak kritik manusia-manusia laknat, ulama-ulama su, para peungkhianat, para bijéh pang tibang nyang lôn kritik. Para nyang peusesat agama Allah di nanggroe Aceh. Ilôn wajar saja kukritik kareuna lôn suaka politik. Beurhak kukritik hai binatang keuloh demi keu bansa dan agama Allah di nanggroe Aceh. Bék nyang na beurlaku syariat Islam, tapi lam pap ma keuh ngon syariat kafé, göt syariat kafé di nanggroe Aceh. Lam thon Islam. Hah? Lam thon Islam lam pap ma keuh ka peugöt ma keuh nanggroe Aceh. Nyan thon Islam menyambut tahun baru Islam, tapi lam pap ma keuh peue ka peulaku i nanggroe Aceh. Na soe larang? Ubé na sigeupap ma keuh nyang pakek-pakek seureuban nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah, hana lé simike keu agama Allah. Disimike keu partai awaknyan. Rata-rata inoe seureuban nyang pakek seureuban meuputa-puta bak takue lam pukoe ma dih, dipeujuang partai awaknyan, kon dipeujuang agama Allah. Tapi dipeujuang partai. Maséng-maséng ulama na partai droe, partai PAN, partai pukoe ma, partai aneuk tet ma awaknyan. Nyan keupeureuté ulama-ulama seunoe geuronyoe dum haram jadah biek PKI nyan nyang ka dimeucuca agama Allah di nanggroe Aceh. Tho peugah hanjeuet teunak ulama nyoe, diyue teunak lom ulama bak kée. Ka deuh inoe lam pukoe ma peureuté awak MPU. Nyan MPU dalam majlis. Peue? MPU, nyan Permusyawaratan. Peue pukoe ma keuh hana roh ulama lam nyan? MPU nyan peue? Hah? Peue makna MPU? Peue makna MPU? Bék pap ma keu lam uroe tarék bék tajak peugah hana rôh ulama inoe. Muka ulama lam bulée pukoe ma inan bak sipanduk bubé-bubé raya tapeugah hana rôh ulama. Nyoe, tapeugah inoe bék tateunak ulama haram jadah PKI biek-biek Yahudi nyan dum nyang peuhanco agama Allah. Hah? Tabiarkan ni sinan na hanco bina generasi Aceh. Lam pukoe ma peureuté peujuang partai dum ulama haram jadah dum nyang ka di muka bumoe Aceh. Nyang keu peureuté biek-biek PKI nyan, nyang biek-biek seunoe geuronyoe nyan. Kon buet Abu Syik hai binatang keuloe. Teugeupap ma na sibagian ulama lam partai PA, na sibagian ulama lam pukoe ma lam partai PNA. Lam partai PAN, partai nyoe, partai jéh. Peue partai ngon kon partai deuk lam pukoe ma dum. Payah taboh inoe nan partai nan teupeue, HMM. Iblis merek manusia nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Nyoe inoe payah taboh HMM. Iblis merek manusia nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Kon syariat Islam nyang ka teudong, syariat-syariat dajeue nyang ka dipeudong di nanggroe Aceh. Dum tahun baru Islam dipeugot pukoe ma di nanggroe Aceh, na diboh yuem. Na diboh yuem. Hah? Peue cit diboh yuem tahun baru pukoe ma di? Hah? Pakon hana soe larang, pakon? Pakon hana soe larang? Ho ka gurée awak kah dum. Ho ka ulama awak kah nyang ka bangga-banggakan keu dum binatang. Hah? Pakon han keu yue cegah keumaksiatan di nanggroe Aceh? Bék gadoh ka bangga-bangga ulama keu lam pukoe ma keu hai biek bajeueng keuloe. Watée lôn kumpép-pép lagée nyoe ka peugah teuk salah lôn. Nyang na ka teupeue kritik Abu Syik i dinoe. Abu Syik i luwa nanggroe, hai bijéh PKI keuloe. Hana suah kajak kritik Abu Syik nyang peureulée kukritik ureuëng di dalam nanggroe nyang ka dipeuhanco agama Allah. Na muphom? Hah? Na muphom peue hana? Kadang hana muphom keuh. Payah tamarit basa Aceh, basa Inggréh sang. Nyan ban ka hanco nanggroe Aceh, tapi hana neupeuduli. Mantong neukritik Abu Syik, peue neujak kritik Abu Syik kon lheueh kupeugah. Keu lôn hana suah neujak kritik. Nyang kareuna ilôn hana kupeugot keusalahan. Nyan. Hana kuwak peugot ma ku inoe i nanggroe luwa sinoe. Bék kapap ma keu saboh KK keu teuke kritik awak kah kapeugah salah kée. Hai bijéh PKI paléh keuloh keudum. Nyang kabila ulama keu lam pukoe ma kupeugah nyang kabila ulama kan. Ka yue cegah siat keumaksiatan nanggroe Aceh. Bék kapeugah-peugah hana kabi peuruh ulama. Bak buet peukara-peukara adat pi kapeugah tiek han kabi ruh-ruh ulama. Malam MPU nyan peue? Kon ulama.